Aski jayp'ukiwa jilat kullakanaka, jichhüruxa 7 uru saraqkipana, llamayu phaxsinwa, Universidad Pública del Alto uksan jikxatasiraki, taqinir arunt'añapa. Ukhamax kunasa jichhürux uñakipt'ataski, uksa tuqiwa jilat kullakanaka, kuna tesis qillqatanakatixa utji ukawa akanxa yatiqirinakar uñakipataski. Walt'atapuniwa lingüística idiomas tuqinkirinax qillqatapxatayna, jichhürutakiwa café intelectual uka sutimpi sutist'ataraki, ukaruwa kunaymana tukt'ayirinaka, ukaxa qillqiñ munini ukawa aksar jawillt'ataraki, ¿no? Maysa tuqinsti, kunaymani pankanaka qillqatanakakixa, ukanakaw uñacht'ayataraki, kunsa Instituto de Investigaciones Lingüísticas y Posgrado, jupax qillqatayna, ukanaka aljakipt'ataski, uñakipt'ataski, ukhamawa, ¿no? Ukhamaxa waljanipuniwa aksa tuqirux chikacht'asinipxaraki, jilanak kullakanakasa, yatiqirinaka, ukhamawa, juk'ampachas uñakipt'akipuniñäni, aksa tuqinsa ukakipkarakiwa, jumanakax uñjapxasma niyawa café intelectual aksa tuqinsa ukakipt'ataski, ¿no? Kunaymani tesis qillqatanaka, kunsa lingüística idiomas yatiqirinakax qillqapxatayna, uksa tuqiwa amuykipt'ataskaraki. Ukhamax mayan sarantakipuñän, a ver, khitinaksa arumt'asipa. Kunjama kiskisa khitinakasa aksanxa uñakipt'asipki, arumt'asinipxäta akan waljani jutaski ukhama, pankanakax uñakipt'ataskarakiw. Mayampis uñat khitinaksa uñjapxasma, lingüística idiomas uksa tuqit qillqatanakaw pankanakax aljakipataski, jumanakax purint'anipxasma, aksaruw jawillt'anitapxta, ¿no? Juk'ampach uñakipt'añ munatakixa, jumanakaxa Biblioteca Lingüística Idiomas, jan ukax Instituto de Investigaciones, uksaruwa pankanak uñakipt'irisa purint'anipxarakisma. Ukakiparaki, maysa tuqinxa kunanakasa proyectos de investigación, ukanakas chikanchataraki, ukhamaraki panka qillqatanakasa, ukakipkaw uñakipt'ataski, waljaniw jilat kullakanakasa purt'anipxarakitayna, aka qillqanaka uñakipt'arakirixa. Walikiw ukhamaxa, jilat kullakanakampi jikiskasina, aksa mayni kullakitampiwa jikxatasiraktana. Kamisaki kullaka, kunasa sutimaxa, kunjamakisa aka feria intelectual pankanak uñakipt'añanxa jumax uñjawayrakta. Ya, niyas kuna semestre, kuna curson jumani jikxatasta. ¿Ah? Ya, walikiwa, jallallakipana. Ya, ukhamawa jilat kullakanaka, aruskipt'ataskaraki, ¿no? Mä juk'ampach jikxatarakiñäni, kunjamsa mayninakax jikxatapxatayna ukhamaraki. Mä juk'ampi sarantakipuniñäni, ukhamaxa pankanak tuqi uñakipt'asinxa, jichhaxa mayni yatiqirimpi kullakita Paola. Juparaki aksan jikxatasi, niyawa tesis ukanak uñakipt'iriw jupax jutatayna, jichhax kunak lurastasini jichhax jikxatasiski. Kunjamakis jumatakixa aka luräwinakaxa apasiskaraki, kullaka Paola. Ya, walikiwa, jallallakipana kullaka Paola. Ukhamawa, mä juk'ampachasa manqha tuqirus waljanipuniwa walthaptaskaraki, ¿no? Juk'ampachaw juk'ampxaru, juk'amp jilat kullakanakaru jiskt'apxarakiñäni. Juk'ampach wakxatayañatakixa, niyarakiwa sorteo de libros uksasa, aka pankanak waxt'asipkani, uksarakiwa wakicht'irinakax aksa tuqinxa aruskipt'askaraki. Niyawa kullakanakasa niraqatatxa pankanaksa waxt'apxarakini, uksa tuqitwa jichhüruxa chikachasitaski, ¿no? Ukaruxa waljaniwa jilat kullakanakasa chikachasipxaraki, jumanakasa jawillt'atapxtawa aksakam purint'anipxañamataki. Ukhamax sarantakipuniñäni, niyawa panka uñakipt'aya tukuskasinxa, jichhaxa mayni kullakampiwa arunak yatxatir aymar yatiqaski, jupax jupar jiskt'añän, kuna sutipaxa, kunjamaksa aka panka qhatu uñakipt'äwinxa jupaxa amuyt'araki. Kuna sutimaxa, kamsasmasa kullaka. Ok, niya kuna semestre, ¿kuna cursonktasa? ¿Séptimo, octavo? Séptimo semestre, ya. Walikiwa, jallallakipana, ¿no? Ukhamawa, juk'ampachas aruskipt'apuniñäni, khitinakas chikancht'asnipxatäna, ukhamarama uñt'añataki. Sarantakipuniñän ukhama, aksanxa tesis uñakipt'irinakaw purint'anirakitayna, a ver. Jichhaxa mayni jilatampiw jikisiraktana, jilata Ariel, jupaw tesis uñakipt'ir jutatayna. Kunjamaksa uñjawayta aka qillqatanakxa, aksa lingüística idiomas tuqin qillqirinakax walik qillqapxatäna, inach kunjamaksa amuyt'asma, jilata Ariel. Ukhamapan. Jallallakipan jilata.